أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀарис бин ГӀасим ал-АшгӀари, радияллагьу гӀангьу, абурав асхӀабас бицунеб буго, аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «الطهور شطر الإيمان», рацӀцӀалъи иманалъул бащда буго. «والحمد لله تملأ الميزان». Нилъеца абулеб Аллагьасе рецц гьаби, алхӀамдулиллагь, гьелъ дов нилъер лъикӀал гӀамалал, квеш гӀамалал цӀалеб цӀадираби цӀезе гьарула. «وسبحان الله والحمد لله», гьал калимабаца «تملآن أو تملأ ما بين السماء والأرض». Гьез цӀезе гьарула зоб-ракьалда гьоркьоб бугебщинаб жо. «والصلاة نور», как, нилъеца балеб гьеб жо нур буго, «والصدقة برهان», садакъа дуе бургьан буго, далил буго, хӀужалъун букӀуна дуе. «والصبر ضياء», нилъеца сабру гьаби, гьеб буго нилъее кунчӀи. «والقرآن حجة لك أو عليك», Къуръанги буго дуе хӀужа, ялъуни дуде данде. Ахираталда щвараб мехалъ дов Къуръан я дуе пайдаялъе буго, я дуде данде багъизе буго. Я дуе хӀужалъун хӀалтӀизабизе буго, я дуде данде хӀужалъун хӀалтӀизабизе буго. «كل الناس يغدو», киналниги гӀадамал рахъуна къватӀире, жидер-жидер пишабаца радал хӀалтӀабаде, «فبائع نفسه», жиндирго нафс лъугьун байгӀ гьабулев чи, «فمعتقها أو موبقها». Досдоб инсанас жиндирго нафс я Аллагьасул гӀазабалдаса цӀунун бацӀцӀад гьабула, ялъуни Аллагьасул гӀазабалде ккезе гьабула. Гьанже щибаб жоялъул баян гьабилаха. Дов аварагас абура, гӀалайгьиссалату вассалам: «الطهور شطر الإيمان», дов тӀугьур абураб жо буго какие чури. Гьеб какие чури иманалъул бащда бугила. Аварагас амна, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги лагъас, нилъеца, инсанас рагӀалалъанде щун какие чуруларо, Аллагьас гьесул цере аралги хадур рачӀоги мунагьал чурун гурого. Гьединго аварагас амна, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца какие чурулеб мехалъ, кӀал холидал, кинабниги Аллагьас доб кӀалалдасан кканщинаб мунагь чурула чиясул, хадуб нилъеца какие чурулаго доб мегӀер холидал, гьаб мугӀрудасан кканщинаб мунагь Аллагьас чурула. Гьединго лагъас гьумер чурулеб мехалъ, чурун хадуб, Аллагьас гьаб гьурмада хурханщинаб мунагь лагъасул чурула. Гьединго кверал чурараб мехалъ квераца гьабураб кинабниги мунагь чурула, бетӀералда масхӀу гьабураб мехалъ бетӀералдасан бугебщинаб мунагьги чурула. Хадубги лагъас хӀатӀал чурараб мехалъ, какие чурулеб мехалъ, Аллагьас цинги кинабниги гьел хӀатӀадасан кканщинаб мунагь чурула. Гьедин тӀадегӀанаб даража бугеб жо буго гьаб нилъеца какие чури. Жибго гьаб какие гурониги, как базе гурониги, гьадинго какие чуризе, кидаго какие чуриялда вукӀин кутакалда беццулеб жо буго. Аварагас амна, гӀалайгьиссалату вассалам, Анас асхӀабасдехун: «Я Анас, дуда хӀал кӀолеб бугонаха, мун кидаго какие чуриялда вукӀине, дуца гьеб гьабе. Ай, кидаго какие чуриялда вукӀине хӀаракат бахъе. Щайдоб, щайгурелъул хӀакълъунгойила малакул мавт, рухӀ бахъулев малаик, рухӀ бахъизе вачӀараб мехалъ, дов рухӀ бахъулев чи жинда какие чуриялда ватани, шагьидасул ажру хъвала дов чиясе, бусурманчиясе». Гьедин хирияб жо буго кидаго какие чуриялда вукӀин. ГӀарифуназдасан, Аллагь лъаялде рахарал чӀахӀиял чагӀадасан бачӀана, кидаго, даимго какие чуриялда вукӀиналъул инсанасе руго гӀемерал хиралъаби, гӀемерал пайдаби. Гьезасан буго малаикзаби, кидаго какие чуриялда вугев чи, малаикзаби гьевгун цадахъ рукӀуна кидаго. Кидаго гьесда аскӀоса инеги унаро гьезул къалам, киданиги бакъвазеги бакъваларо, гьесул лъикӀал гӀамал хъвалел рукӀун гурого. Гьесул кинабниги, даимго какие чуриялда вугев чиясул лугбаца тасбихӀ бачуна. Гьединго какие чуриялда кидаго вукӀунев чиясе имамгун цадахъ жамагӀат какде щвараб мехалъ такбиратул ихӀрам щвезе гӀемерис буго. Жибго жамагӀаталда как бай жиндирго хасаб хиралъи буго, гъолда жанибги кӀудияб хиралъи буго имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар, гьагъаб жо чиясе щвей гъоба жанибги хасаб кири буго. Гьагъабги щвезе рес буго, щвеларищха кидаго какие чуриялда чи вугонаха. Вегулеб мехалъ какие чуриялда вугонаха, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев цӀунизе ритӀула малаикзаби, гьел малаикзабацаги гьев цӀунула киналго жиназулги, инсазул, гӀадамазулги, жундузулги кинабниги квешлъиялдаса. Гьедин кидаго какие чуриялда вугев чиясе Аллагьас хвалил кьогӀлъи бигьа була. Цоги гьелъул пайдабадаса буго, Аллагьасул аманалда, Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀуна кидаго какие чуриялда вугев чи. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанхуяс халифалъун вугеб мехалъ, цо пуланав чи витӀула Шамалъул ракьалде, жиндирго чапар. Дов чи инав вукӀуна цинги цо рагьибасул рукъалда аскӀосан. Рагьиб вуго дуниялги рехун тун, жиндиего хасаб гӀибадат-тӀагӀаталда чӀарав чи. Гьав рагьиб вукӀуна Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, диналда вукӀарав чи. Гьав ГӀумар асхӀабас витӀарав гьав чияс дов рагьибасул рукъалде аскӀо щведа дов нуцӀида кӀутӀула. Амма нуцӀа рагьуларо кигӀан кӀутӀаниги цо определённый цо заман инегӀан. Цо пуланаб заман араб мехалъ цинги рагьула. Гьас цӀехола цинги, довщинаб дун кӀетӀараб мехалъ дуца нуцӀа щай гьадагӀан халат бахъинабураб рагьизе. Гьас абула цинги гьав рагьибас, Аллагьу ТагӀалаясила Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, вахӀю гьабуна, мун цо султӀанасухъа хӀинкъараб мехалъ дуца какие чуре, дуца дурго рукъалъул агьлуялдеги амру гьабе какие чурейила. ХӀакълъунго какие чурарав чи гьев вукӀуна Аллагьасул цӀуниялда гъоркь жив жинхъа хӀинкъарав чиясаса. Дицаги дуе нуцӀа рагьичӀо, дицагоги нижер кинабниги рукъалъул агьлуялъ какие чурун бахъинегӀан. Давуд аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасде гьарула, жинда дол лъикӀалги квешал нилъер гӀамалал цӀале цӀадираби рихьизаре, БетӀергьан. ТӀадегӀанав Аллагьас доса бихьизабула цинги. Бихьизе гьабида доса бихьула цинги, долъул доб кинабниги доб цӀадиралъул доба букӀунеб доб чашаби, цӀун, зобал ракьалде щвезегӀан яги машрикъ-магърибалде щвезегӀан доб кинабго цӀун бихьула. Доб бихьараб мехалъ гьав Давуд авараг, гӀалайгьиссалам, лъавдаса уна. Хадув вигьиндал тӀадеги вахъун гьас абула: «Я, дир БетӀергьан, лъил хӀалкӀолеб лъикӀал гӀамалаздалъун гьал цӀадираби цӀезе гьаризе». ТӀадегӀанав Аллагьас абула гьасде: «Я, Давуд, дун цо лагъасаса разилъараб мехалъ, дос кьураб цо чамасдакалдалъунги цӀезабула дица доб гьагъадагӀан кӀудиял цӀадираби». Хадубги абу: «Я, Давуд, дица гьел цӀезе гьарула бишагьадати ан ла илагьа иллаллагь гьав калимабадалъун, ла илагьа иллаллагь абураб гьав калимабадалъун гьезалъун цӀезе гьабула». Гьединаб кутакаб хиралъи букӀуна нилъер даимго какие чуриялда рукӀиналъул. Какие чуриялда даимго вугев чияс кидаго Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀуна. Жакъа бищун хӀинкъараб заман буго нилъер жанир ругеб. КъватӀиве вахъунев шофёрасеги машина бачунев чиясеги чара гьечӀогун хӀажатаб жо какие чури. Щайгурелъул, кигӀан мун бажари бугев, кигӀан цӀодорав водитель мун вугониги, нилъеда бихьула нухада дур цӀодорлъиялъ гьабизе жо гьечӀолъи. Бокьарав чи мун гӀадин цӀодорав гьечӀев, махщел гьечӀев чиги тӀаде кӀанцӀе рес букӀуна. Гьединго цинги цо кидаго цӀуниялда гъоркь рукӀине ккараб заман бугоха. ЦӀакъ гӀемер балагьги унти-щокълъиги жаниб бугеб. Гьелцинги бусурманчияс хӀаракат бахъизе ккола даимго какие чуриялда вукӀине. Какие чури биххана, цӀидахъан чурана. Гьагъаб какие чуриялда напс, черх ругьун гьабунани, гьагъадинан инеги уна, какие чури биххараб мехалъ дуда дов какие чури гьечӀогун чӀезе кӀвезеги кӀоларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги кидаго даимго какие чуриялда рукӀине. Аллагьас нилъги цӀунаги гьаб ахир заманалъул фитна-балагьалдасаги унти-щокълъиялдасаги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ХутӀараб хадусеб дарсда баян гьабила.